Justo donde está tu casa y es más acá afuera de tu casa. Apaypi kan, kaypi tiyachipaychi. Wawa. Buenas noches. Cuidado. Maykutata haykupash. Wawakuta kupay. Shara kaykuta kuchik primero. Fotokuta karaway. ¿Ya? Qué onda. A ver. Foto, foto, yuchi. Anchi. ¿Ya? Ashtawan kanchik ña. Aychu. Ñuka mishki Jesús, kuyashka wawalla. Ñuka mishki Jesús, kuyashka wawalla. Shunkuman yaykuy, shamur wawalla, ama unayaychu. Shunkuman yaykuy, shamur wawalla, ama unayaychu. Viva el niñito.